Am·pangrangba name name, sile sile ritimba tokta·engjok ia am·pangrang. Iade bas da·o dal·dal ahode noknaba ekdom namtaignok ripengrang, iade ne am·pangde. Da·o anga iano simu ge·taina am·enga, ripengrang. Da·al anga ia baganona re·bataeamo. Nakemingna mikka wajringaniming kam ka·na man·ja, anga da·alsa re·bataea ripengrang. Iano saksagipade e·chingba ge·gen, nakemingna mikoba man·a ong·ode bakken. Aro iano ta·bolchurangko ge·gen. Ianoan da·o gital simu ge·na am·taenga, ripengrang. Ia gimikchin buringde dal·enga mo. Indiba ia bilside anga man·jao nojok. Aiwa, buriba re·baengaha, angni buriba. Ua e·ching ge·gen ia biapon ripengrang. Aro mikka wajringenba bari baganrangkoan, simu ogargiparangkoan so·na man·jamo. Iakoba anga so·na man·jajok. Mikka wajringemingna ian dake donaengjok, indiba so·na man·jaoba kamaigenmo. Kama manide so·aigenok. Iade budurangko den·sotsote o·mana hajokona siaigenokmo, so·aigenok. Nakemingna anga da·alde ia ka·machingko o·na am·enga. Nakemang ripengrang, na·song namnika ong·ode ia video-ko like ka·e donangpabo. Aro gitalgipa mande nisogenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·e donangpabo. Iade ong·aha. Aiwa a·pal nikatenggipade, Sinal Bolong a·pal ong·a. Andakemingna uchi nikatenggipade, Dombu gittim ong·a, ne ripengrang. Iakosan anga kan·dike video tariataenga. Maina bang·e ba somai ru·ute tarigenchim ong·oba manderang nina aratamo. Nigimin anga ia video-ko dontongataigenok. Ripengrang sakantikon, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye sakantikon ne.